La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que la amenaza principal que enfrenta la pava de Orton es la modificación del hábitat y la caza, como consecuencia de la deforestación, la tala a gran escala y la agricultura intensiva? Además, su comportamiento confiado la convierte en una presa fácil para los cazadores. Su confianza no debería costarle la vida. Cuidémosla antes de que sea tarde. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti uruza kamtamɨzna pit para kwirakin suashpa pɨpula wakin. Pinat kish maza tai, an taña kimne, kara pɨna kwirarɨt tuanin mu kwinkwarane, paiña yarɨt maiztɨka, kara pirakai. An kwailne kimatti, tɨ tɨttɨra akwa mintachin, kara kwisha kwantɨtna tɨruzkas pippa wana. Usne pɨna tatkai awaruzkasane, katnawaizna kal chin piramti. Us tak akwa irawachi, kwiraki ashiñan pakitchas. Ane maza kainami pit para kwiraki nian waintu Federación de Centros Awá del Ecuador kasa, kara ke waintu Fondo Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.